A turaga Korolevu. A turaga ni Tavuni. Kena via vutu takolo vodo sala vata tiko mai na gone lo Tigere Karanoa. Mai qoravi na itavi. Baleti ka na mai dou matavuvale. Sa mai levu tu na. Vakarevakavuli. Na neitou dou vuti vei rui ni na gone rio leqo rio lei. O nene na na baki semauti. Ni tou mai tu vata vaqo ni tu o dira kwa ke tou cakavi tu. Na ivakananumi koro toka na ina na baki semauti o vavalevu sema dou katu ke sa. Dua na bau kane sara ke tou kaveri tou sema tou bau tou kaveri tou bera. E na katu ko vavalevu. E dua na ivakananumi sema dua na manumanu e tiko e loma ni bai na ivakananumi kore me dou vamaro e koro toka. Me na ivakananumi lei na gona dua na okati dua kai mai kau. Dua na manumanu e tiko mai uluniwai, dua na bulumakau. Ko a lewa me tiko me re ni vakakawa me re ni dua vakananumi koro toka na baleti neni. Sa vabogi drau, sa vauti mai, sa mauti a bagi dua sa mai reva tale tu. Na one lana. E vale. Kena manumanu na ikoya sa maravi tale na taka tiko mo mai soli vei kemudou ka ni dua ni semi kemudou boka me na mai simasi me vacaka vei kena ko ne warai. Dou sa bo mai vaqo e vakavuli, sa mai vakarita koro tiko na waka ni a gano lada oqo eni. Eni kori tiko na manumanu ko ni simasi koro. O ni manumanu levu me kane me vavaka o koro tiko na mudou tiko. Me vakananumi tiko na sema ni dravi wakani. Me semati tu me vaka tu na tu semati tu me na vica na abaki subauti. E balabala utu ni tukutuku vei mataburu sa macavuti tako wale oti. E vusu cakacaka voli tu mai na uruka tu. O vuru saka tale me. Taba tu ga na vuni yaqona levu na kei talanoa na vanua me vakarogotaka na siga ni vanua na yavega ni kua na siga ni turaga. Ko levu dina na doka ia na rokovia na yaqona levu me vataki na yavega ni kua. Au dau kasitaka ia na matavuvere na varau me na me veitale ni dou ko doka ia na yavega ni kua. Ni veitale kina varau ni dou kina kina iluwaka na kamalumalu. Mo dou doka ia mo dou rokovia na yavega ni kua na siga ni turaga. Tamu kina mutaqua na qoni dei ia qoni lovata. Dua lovata loga dei dei na karisito me tawa mo dou mala. E dina ia, ia vasiko na vuni yaqona levu. Na kitalo na vanua na ka yaqona na vanua. Dou me vakarogotaka na yavega ni kua. Wale mudina na doka ia na rokovia na vuni yaqona levu. Dou me virokovi na kena yavega ni kua na siga ni turaga. Yaqona na biva na bukebuke. Na vuli vau na pina mosi. Tamata na sina yaqona levu. Ona levu vau ni vusu. Vusu na doka ni tuba. Vusu na tako na lavo. Tava tano na yavega ni kua. Na sina tekim na vuli vau ni vusu. Kere moto na mini vengwani na vecake. Vaka ko tena vuni yaqona levu dou valua me so me na lovata so so re ewa. Rewa ayo e. Io e. Ia na vula saka. Arai vakavuli na kaga e sema vaka. Keitou baya na koro. Ia sema levu na ni osooso levu na ka sema kona na sema ri tigari kana mo vali sema katse. Dara monumonu kina tiko dara vasusugi. Me na inunumi tiko. Ni sucu tiko na bulumakau dara numi tiko. Oi meni ko belo ba. Dou qai maroroi tiko vakamatavuvale. Naka sama ka. Kawai bayan to na nabi ko rin matugwali. E, ito ay kalina. Ia. Oi, raica, dua na vosa ya. Nomu sa me moce loma. Nomu, me moce loma, nomu. Vale. Tapri, tapri. Na, vale. Me bang. Ei, dua tani sara ni musa. Ana siga na ni dokai, pa na itaka dokai me rede ditu. Dorvou. Ikram dolori. Mudugi rabo. नहीं ना, ऊपर चेक कर लेंगे, देखिए दोनों में बोला। हाँ, नहीं तो। Kila nai. Io. E kena bele palai. Ko na buku ni tali. Io, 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 io. E? Na ko na me da butu mai ko, e taka buku tu mai mas me da butu mai ko, buku ni tali ni me tese. Io. Iqoi, sa mo ko i vakoti tali. Io. Vakoti me da na mai. Buku tana matau na gal no gal mula. Io, vitali na mo mai da, kita tu ni se mo na vakadua, mati. Io. Ina, ina. E, ba. Lako ki asata kadruga, lako ki asata kadruga, lako. Iko mo ko tiko ko e kana ma ko. Iko ko tutu na ko. Iko. Ko na ko ma ko tiko. Dona si ko na bo ya. Tagiri me giri. Io. Boya e vana fa me ke tele. Ko vodo kere ko boso boya vale ma ko. Tuna io. E ore ko kwati ko na da ma kere vale ma. Taki brava. Ina, ina, ina. Ina, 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 mor ba me sinto kaisa. दादा बोले नहीं जब गया, गया। Pula san just tambah kira orang kau lagi, Pak. Ha? Pula san just tambah kira. Inai, inai mo ka kwa joku mo. Dere kena i vako suma biu nei mo ri da butai. Are ba be be ka to ka vara kau. Pare ke ako pare. Sanjeev भाभी का? Kau dere. Mary, Mary, भाभी बुलाओ। Mary, Mary, भाभी बुलाओ। Nana toka aja kau kawara ena ililu nana ko.